طاش ما طاش، طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش. طاش ما طاش، ما طاش وطاش، طاش ما طاش، ما طاش وطاش. طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش. طاش ما طاش، ما طاش وطاش، طاش ما طاش، ما طاش وطاش. طاش ما طاش، طاش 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 ما طاش، طاش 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 ما طاش. طاش ما طاش، ما طاش وطاش، طاش ما طاش، ما طاش وطاش. طاش طاش ما طاش، طاش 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 ما طاش. يا أم أيمن. نعم، أنا هنا عند التلفزيون، تعال. يلا جاي أتفرج التلفزيون. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. ظهري. يا الله. الديسك مرة تعبني يا أم أيمن. شفتك طول الليل. مرة، مرة، مرة الديسك تعبني. أقول لك أم أيمن. نعم. ما في خبر على العرسان؟ يا رب. شيري وفؤاد، إيش أخبارهم؟ يا رب يسعدهم. اليوم كلمتني قالت لي خلاص أنا واصلة إن شاء الله الليلة يا أمي. الليلة؟ بسم الله ما شاء الله. كده إن شاء الله مبسوطة؟ فؤاد قام مشاها وداها وجابها؟ يا أمي مبسوطة، وحكتني فين وداها والسوق واشترى لها حاجات وتمشي، وما شاء الله كده مبسوطة. أيوة، لازم، لازم. يا رب يسعدها. تكلميني وتطالعي في التلفزيون يا أمي. البرنامج يا أسعد، خليني. أيوة، حلو البرنامج، بس أحب كده أكلمك وعيني في عينك يا أم أيمن. طيب، هيا، نعم. أقول لك، هذه شيري بنتي لازم تتدلع. أنا قلت لفؤاد دلعها. هذه شيري بنت أسعد عمر قلي لازم تتدلع. طيب أقول لك، ما قالوا متى الرحلة حقتهم عشان أطلع لهم المطار؟ إلا، كلمني فؤاد قال لي يا عمتي إحنا واصلين الليلة، بس لا تخلي عمي يطلع لي. طيب الواد فؤاد هذا. مرة. طيب مرة. بسم الله ما شاء الله. يسعده يا ربي. أم أيمن، تتذكري شهر العسل حقنا؟ وين؟ أنت إيش تبغى؟ شهر العسل حقنا لما رحنا مصر، ركبنا الداكوتا، طلعنا، بس ورحنا للنيل، بس أنت زعلتي مني مرة يا أم أيمن. طيب إيش أسوي لك كمان أنت؟ إي والله، ما زعلتي مرة، بس ما خليتك تزعلي أبدًا، غنيت لك: أسمر حليوة، حليوة مخاصمني. وصلوا. يا رب. شيري، شيري. حبيبي. شيري. إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله. إن شاء الله. فك الباب. أيوه. أمي، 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 مرحبا. مرحبا. أمي. حبيبي. حبيبي. وحشتيني، وحشتيني. يا مرحبا. أشيل عنك حبيبي. وحشتيني. أشيل عنك. ثقيلة بس والله، ثقيلة. بسم الله ما شاء الله. يا مرحبا، يا أهلا وسهلا. يا مرحبا. والله لو أعرف أزغرد كان زغردت والله. يا مرحبا. أشيل عنك حبيبي. الله يسلمك حبيبي. الله يبارك، الله يبارك فيك ويستر عليك وعليك. الله يستر. فؤاد، يا مرحبا بك، يا مرحبا بك يا غالي. الله يسلمك يا عم. شيري حبيبتي، كيفك؟ الحمد لله، كيفك يا أبويا؟ إيش أخبارك؟ الحمد لله. كيف صحتك؟ قولي لي، طمنيني عنك يا غالي. الحمد لله، أنا مبسوطة ما دام فؤاد جنبي ومعايا، أنا مرة مبسوطة. يا حبيبتي يا شيري. يا حبايبي انتو، الله يوفقكم ويسعدكم إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. الله يستر عليك يا ولدي، الله يستر عليك يا ولدي. أقول لك يا شيري حبيبتي بنتي، كيف فؤاد معاك في شهر العسل؟ ماشي مظبوط ولا كده؟ ولا إيش يا خالي؟ ولا، علي أنا؟ أقول لك يا فؤاد، أنا عميد متقاعد، يعني عينك تطول كده ولا كده، ها؟ أوريك شغلك. لا يا خالي، لا يا خالي، لا، أنا عيوني ما تشوف إلا شيري، وهي ساكنة في قلبي. يا رومانسي. يا حبيبتي يا شيرين. الله يسعدكم إن شاء الله. يا فؤاد حبيبي، أطلب منك طلب، أبغى شيري الليلة تبات عندي، وبكرة أنا وأبوها نوصل لكم هي. كلامك درر يا أم أيمن، والله صادقة، والله يا فؤاد خلي شيري عندنا شوية، والله وحشتيني يا حبيبتي يا بنتي، خليها عندنا شوية. والله أقول لك يا خال. قول لي حبيبي. رغم أن الطلب صعب وأنا ما أقدر أستغنى عنها ولو دقيقة كمان، بس علشانكم طيب. حنون والله، حنون يا ولدي، الله يستر عليك، الله يستر عليك يا حبيبي. يذكرني بغازي أخويا الله يرحمه، طيب كده وحنون ما يرفض لي طلب. الله يسلمك. قول لي دحين انت هو، ها؟ انت قول لي إيش سويتوا في شهر العسل؟ فين رحتوا؟ فين مشيتوا في مصر؟ ها؟ نبغى نسمع الكلام كله هذا، طقطق لسلام عليكم. هي اللي تحكي لك مش أنا. لا يا فؤاد، انت قول لهم. حكي لي، إيش بك؟ لا، هي تحكي لك. يا تحكي. ألف حمد لله على السلامة يا فؤاد يا حبيبي. أبو سعدية. الله يخليك، الله يرضى عليك. الله يسلمك، الله يخليك. كيف حالك؟ الله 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 يا فؤاد، بسم الله ما شاء الله، محلو ومبيض يا واد. الله يسلمك. لا وخدودك يا واد، خدودك مزغدة يا واد. كل هذا من العرس؟ أيوة. طيب تعرف يا فؤاد، أنا لو أعرف إن العرس يسوي في الواحد كذا كنت سويتها قبلك. تدري ليش؟ ليش؟ عشان أبيض على أقل شيء. والله تضحكني. الله يسلمك. الله يخليك. الله يرضى عليك. الله يسلمك. عقبال ما نفرح فيك إن شاء الله. الله يخليك. الله يسلمك. تعال تعال اقعد هنا. تعال اقعد هنا. الله يسلمك. والله أقول لك، والله اشتقت لك. الله يخليك. اشتاقت لك العافية. الله يسلمك. الله يرضى عليك. أقول لك، جبت لك معايا هدية. هدية لي يا فؤاد؟ أيوة، تستاهلك. ليش التعب هذا؟ الله لا يحرمنا منك يا غالي. الله يسلمك. تعرف ليش جبت لك الهدية؟ ليش؟ لأنك أحسن صديق عندي في العالم. الله يخليك، هذا عشمي فيك. فؤاد. يا حبيبتي. ذكرني بالذي مضى. يا ناس يا لاطعنا عند الباب، قول اتفضل، قول حاجة. اتفضلي يا أم أيمن، ladies first. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسمر عبر زي القمر. السلام عليكم. الله يبارك فيك، الله يطرح فيك البركة حبيبي. الله يبارك فيك، الله يبارك. المهم يا ولدي، جبت لك البنت ودخيلك برضاي عليك، حطها في عيونك يا حبيبي. الله يسلمك يا عمة. يلا حبيبي، هيا. يا دوبك. أبى أروح. هيا. نرتاح من المشوار شوية، اجلس، اجلس. هيا قوم. طيب. هيا ورانا شغل. طيب، طيب. هيا. هيا يا فؤاد. اقعد شوية. والله خلينا نقعد شوية. اجلس شوية. يلا يا حبيبي قوم ورانا شغل. طيب، طيب، خير، اللهم اجعله خير. فؤاد حبيبي، هيا ما أوصيك. هذي شيري، بؤبؤ عيني وشعرة قلبي. ما تزعلها، ها؟ الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. هاي، تبغوا شيء أنتم؟ يلا يا حبيبي. الله يبارك فيك. جاي، جاي أم أيمن. أنا مشوار. يلا أم أيمن جاي، ما أقدر أزعل. يلا يا قمر، جاي يا قمر. ما تقلق يا خالي، ما تقلق. شيري أحطها في عيوني. أقول لك، أنت متى سيبت الحبوب؟ حبوب إيش؟ حبوب منع الحمل. بعد ما تزوجتك ب6 شهور. طيب، إحنا متجوزين لنا أشكل من 3 سنين، يعني موقفينها من سنتين ونص. طب ليه ما حبلتي؟ هذا السؤال اللي محيرني، كل مرة نقول إن شاء الله، ما في فايدة. أقول لك، إحنا لازم نشوف لنا دكتورة. أسباب عدم الحمل كتير ومتعددة، منها ضعف المبيض وانسداد قناة فالوب. لكن الطب الحديث قدر يكتشف علاج هالحالات هيدي، ومع الوقت رح تنشط البيضة ورح يتم الحمل، وما بنقول إلا أملنا بالله كبير إن شاء الله. معليش، معليش يا حبيبتي، خلي إيمانك بالله قوي. وبعدين الدكتورة ما قالت ما في أمل، هي قالت مع الوقت، مع الوقت ترجع الأمور لحالتها الطبيعية. يا حبيبتي لا تبكي، يا حبيبتي لا تبكي، إذا بكبكتي يتقطع قلبي. نورور حساس. إيش بنا يا هو يا فؤاد؟ نص الألف 500. أشوفك كأنك شايل هموم الدنيا فوق راسك. إيش بك؟ أنت إيش لك شغل؟ كل شوية إيش بك، إيش بك، إيش بك، إيش بك؟ مو شغلك. الله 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 يا فؤاد، وسبحانه والله. وين كلامك إنه أبو سعدية أحسن صديق وأبو سعدية أحسن رفيق، ولا كله بكش كلام؟ والله ما أدري، والله ما أدري إيش أقول لك. فضفض لي يا فؤاد، عندك حاجة فضفض لي. رحنا للدكتورة وقالت... فؤاد إيش فيك؟ فضفض لي يا فؤاد. ما أقدر، ما أقدر أفضفض لك، هذي أسرار، البيوت لها أسرار، هذي المشاكل الأسرية ما أقدر أقول لك. صحيح أنت أحسن صديق عندي في العالم، بس ما أقدر أقول لك مشاكلنا. وه، متى الكلام ده؟ ومتى حصل؟ والله يا أمي صار في المستشفى، بس يقول إن الأمل بالله كبير. ونعم بالله يا حبيبتي. فاكرة خالتك عيشة أم زكي؟ يا حبيبتي سافرت إندونيسيا وجابت لها شوية أعشاب، اللهم صل على النبي. أدتها لمرة أخوها، 10 سنين ما كانت تخلف، أول ما أخذتها ما شاء الله جابت ثلاثة بدال توم. خليني أتصل بها يا حبيبتي. فين جوزك؟ في غرفته جالس يلبس. أحسن. هيا هذا السفوف جابت لك هو أم هاني من الصين خصيصا يا شيخة، أحسن من حق إندونيسيا. اسمعي، هذا تدقيه ناعم يا حبيبتي وتحطيه في موية تبليه لمدة 3 دقايق، بس لا تنسي تحطيه في موية دافية وتشربيه وحدة بوحدة يا بنتي. يا الله إن شاء الله. إيه يا بنت؟ إيش هذا؟ هذا جوزك صاحي؟ ها؟ دسيه تجيب لنا مصيبة. وين؟ إيش بكم؟ ولا شيء، كيف حالك يا ولدي؟ إيش هذا اللي في إيدك؟ ولا شيء فؤاد. قلت لك إيش هذا اللي في إيدك؟ يا لطيف، لا، سمي، سمي بالرحمن لا ينكب. خزعبلات، الخزعبلات هذه هلكتينا فيها وما في فايدة. تاني مرة، تاني مرة لو أشوفك أوديك في ستين داهية. وأنت كمان. إيش في يا ولد؟ وأنت كمان أقول لك لما أتكلم توقف زي الألف. إيه. لو مرة تانية جتنا الحاجات هادي بنتكم حتكون في بيتكم، سامعة ولا ما انتي سامعة؟ يا لطيف. سامعة ولا ما انتي سامعة؟ طيب يا ولدي. يعني كأنه عدوى فالح. والله يا أخوي 3 سنين ما حبلت البنت. إيش بك؟ في إيش تفكر؟ ولا شيء. طيب ليه ساكت؟ اهرج. إيش اللي أهرج؟ إيش تبغيني أقول؟ قول أي شيء، من أول ما جيت وأنت ساكت زي الجدر، بس لما يكونوا معاك أصحابك صوتك يلعلع. جدر في عينك. أقول انكتمي وروقينا، أنا ماني فاضي لك. ما أنت فاضي لي؟ هذا الكلام جديد عليا، ليش تكلمني بهذي الطريقة؟ إيش بك يا فؤاد؟ إيش بك؟ ينشبك بك بلا في شكلك. أقول انكتمي وروقينا أحسن لك. كمان تقولها مرة تانية؟ تالتة ورابعة وخامسة كمان. طيب يا فؤاد، أنا ماني قاعدة لك في هذا البيت ولا دقيقة واحدة. في ستين داهية. طيب يا فؤاد، شوف إيش حيجرالك. ألف مبروك. صحيح حبلى؟ صحيح، ألف ألف مبروك. الله يبارك فيك. يا أمي، يا أمي، وطي صوتك، لا تكسفيني قدام الناس. بحب أطمنك إن الفحوصات كلها سليمة، بس بتمنى إنك تلتزمي بالبرنامج اللي أعطيتك إياه. مساء الخير والإحساس والطيبة، مساء الخير والإحساس والطيبة. اشتقت لك. وأنا كمان يا فؤاد. واليوم صار معانا فصل. قعدنا نضحك، قعدنا نضحك. في ريحة. إيش بك؟ أوف. ما في شيء، ما في ريحة. أقول لك على الفصل اللي حصل معانا، كنت أنا وأبو سعدية. ريحتك مرة مقرفة. أوف، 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 أوف. ما في ريحة. مساء الخير والإحساس والريحة. آخذ دش طيب. طيب إيش هذا يخلي الواحد يتجنن، يخلي الواحد كده ينبسط ويفرفش ويروق المانجا كده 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 كده، يروق المانجا كده كده كده. أوف. أوف على ريحتك. فستانك كحلي طويل لا لا لا، ماشي ماشي. أوف. كده كده. أوف. ريحتك يا فؤاد مقرفة. أوف. إيش بك؟ أوف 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 على ريحتك. أوف أوف. إيش بك؟ حرمة، تعالي. افتحي الباب. إيش الهرجة؟ كل شوية اف اف اف. ما في ريحة. اسمع يا فؤاد، قوم قوم وديني بيت أهلي، ماني قادرة أتنفس، في شيء كاتم على صدري. قوم يا فؤاد. يا أبويا افهمني، يا أمي افهميني، ماني قادرة أستحمله، والله العظيم إن هذا شيء مو بيدي. ريحته، ريحته، اف اف اف، ما صرت أطيقها. بالعربي الفصيح أكرهه، أكرهه، ما أطيقه ولا أطيق ريحته. الله يخليك يا أبويا، خلوني هنا عندكم، ما ترجعوني له. يا بنتي إيش الكلام هذا؟ إيش اللي ريحته وما ريحته وكرهته؟ انتي على وجهك، هو زوج ولا منقر؟ عيب الكلام هذا يا شيري، عيب. أبو أيمن بشويش عليها. يا حبيبة أمك، أي حرمة في هذه الدنيا سبحان الله تتوحم، مدة الوحام 3 شهور، وانتي زي كده يا حبيبتي. في ناس مثلا بيتوحموا على خربز، على جوافة، يعني حاجة في بعض الأشياء ما تخطر على بالك. أما عمتك أخت أبوكي سبحان الله، عمتك سعدية اتوحمت لها على شوية فحم ما في غير تاكل تاكل. أما انتي يا حبيبتي توحمتي على جوزك. عمتها، ها؟ عمتها اتوحمت على فحم، مو أحسن من أختك عباسية اللي اتوحمت على بليلة مخمجة؟ ولا أختك زبيدة، أختك زبيدة نسيتي؟ نسيتي يا أم أيمن لما اتوحمت على بيض الكوكو ورحنا دخنا لما جبنا بيض الكوكو، نسيتي ها؟ يا أبويا ماني قادرة أستحمل، وفي ريحة، ريحة ما هي طيبة أمي، ريحة معفنة. الله يكون في عونك. مقرفة مقرفة. إيش فيه؟ انتوا ما انتوا شامين ريحة حاجة؟ واي بسلامتك. لا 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 لا، ريحة معفنة. يا بنتي ما في حاجة، إيش بك؟ ما في حاجة. هو بريحته المعفنة شميتها. أوف أوف أوف، لا تخليه يقرب عليا. يا جيري، جاتها عين، جاتها عين البنت هادي. أنا ما أدري يا خالي إيش القصة، إيش اللي حصل لها، ما أدري. والله يا ولدي يا فؤاد أنا ماني داري كيف أبدأ معاك الموضوع، بس تذكر يا فؤاد أيام الدراسة في المدرسة؟ كده أخذت درس في العلوم، كده درس طيب مرة والله، كتير حلو مرة مرة، اللي هي الحواس الخمسة. أيوه عارف، هذي أغنية مرة حلوة، خمسة الحواس كده مرة حلوة. يا ولدي مو هادي، مو هادي خمس الحواس سايلني. أيوه. لا مو هادي. واحدة ثانية. واحدة ثانية. الحواس الخمسة. ركز معايا يا فؤاد يا ولدي، ها؟ أيوه. الحواس الخمسة اللي هي التذوق واللمس والبصر. أيوه عارف، هذه الحاجات اللي نعرفها من زمان، والسمع والشم، ما درسناها من زمان. أيوه، ركز لي على الأخيرة هذه، الشم، ها؟ ركز لي عليها. شوف ولدي. أيوه. شيري تتوحم، تتوحم شيري. أيوه. وللأسف وسوء حظك وحمها جا فيك، يعني ما هي طايقة ريحتك. وأنا أقول إيش اللي حصل وإيش اللي حصل. طيب أقول لك يا خالي. قول لي يا حبيبي. يعني الآن يعني يطول الكلام هذا ولا ما يطول؟ والله يا ولدي زي ما تقول يعني كل حرمة كده، واحدة تقعد شهرين وواحدة تقعد 3 شهور وهذا، بس نسأل الله إنها ما تطول مع شيري حبيبتي بنتي. طيب. طيب إيش؟ يعني طيب أقدر آخذها دحين؟ يا فؤاد أقول ما هي طايقة ريحتك، تقول آخذها معايا؟ يا ولدي سيبها يومين ترتاح، أصلك ما شفت شكلها. إلا شفت شكلها، طول الوقت وهي ماسكة خشمها وتقول أف أف. إيش الكلام هذا؟ زي ما تكون شامة جيفة. خلاص يا ولدي، أنت تسهل كده، روح البيت وكده يومين ثلاثة البنت ترتاح، وأنا أجيبها أنا وأم أيمن لعندك. بس. بس إيش يا خالي؟ يعني يا ولدي لا تقرب كثير، ها؟ خليك بعيد شوية. Don't be closer. أقول عطشان، أبغى موية. روح جيب من الثلاجة. ساعدت بسرعة. الموية طعمها مو حلو. شوف يا أنا، هذا الفيلم والله أحب هذا مرة حلو، يضحكني. شوف، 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 شوف. أوف، أوف، أوف. في ريحة. أيوه، ابعد، ابعد. أوف، أوف، أوف. كمان في ريحة؟ كمان، ابعد. طيب، وهنا؟ ابعد، ابعد. كمان في ريحة. طيب. طيب، وهنا؟ كمان. هنا في ريحة؟ لا، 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 هنا كويس. أقول لك أم أيمن. نعم. طمنيني عن شيري. أنا بصراحة قلبي كده مرة متوهش عليها وياكلني. كيفها مع فؤاد؟ إن شاء الله أمورها ميسرة. لا، الحمد لله بخير ونعمة. صدقيني يا أم أيمن، أنا طول الليل ما أنوم، بس أتقلب في الفراش. شفتك والله. ما أنوم ولا دقيقة واحدة. أمورهم طيبة إن شاء الله؟ أحسن من أول الحمد لله، بركة ما أخذت وحام أختك 6 شهور، وحام أختك تاكل فحم، تاكل فحم، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. أختي وأختك ما أختي وأختك، يعني دحينا شيري مع فؤاد صاروا يقعدوا في مكان واحد؟ أيوه أيوه، أحسن من أول. خذ حبيبي. تسلمي لي يا حبيبة، تسلمي لي يا طيبة، بس شوفونا كده. شيل الكاسة. إيش بك؟ إيش بك؟ الريحة من فين؟ شمي براحتك. ها؟ شمي براحتك. في ريحة. في ريحة؟ قولي. إيش بك أم أيمن؟ ريحة البامية شاطت. ريحة البامية شاطت؟ يعني ما في ريحة، طلعت بامية. يا أم أيمن، التيجة يا أم أيمن، وجيبيها بريحة كمان. الحمد لله، دحين ما في ريحة. حبيبتي، ألف مبروك يا حبيبتي. ألف مبروك. استهدي بالله، الحمد لله على هذا اليوم. ماني قادر أمسك نفسي من الفرحة يا أم أيمن. ألف مبروك يا حبيبتي، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا أبوي. والله صرت جد يا سعد. شفتي كيف يا أم أيمن؟ الله، مبروك يا فؤاد حبيبي. الله يبارك فيك يا خالي. ألف مبروك يا فؤاد، يتربى في عزكم إن شاء الله يا رب. حبيبي. الله يبارك فيك يا عمة. ها بشر يا أبوي، إيش حتسموه إن شاء الله؟ أبغى أسميه حمدتو على اسم أبوي الله يرحمه. سامحني يا فؤاد، أنا مرة عذبتك معايا. ولا يهمك يا حبيبتي، بس أهم حاجة ما عاد في ريحة. يسعد لي المساء. فين حمدتو؟ حمدتو رقدتو. الله يحميك ويحرسك من العين يا ولدي يا حمدتو. حبيبتي. أبشرك بخبر هيجننك يا فؤاد. قولي. أنا حامل. يا ربي يا ربي تكون بنت وأسميها فتو على اسم خالتي. حبيبتي في ريحة؟ طيب. وكده؟ لسه في ريحة. طيب. وكده؟ كمان. طيب. وكده؟ لسه في ريحة، روح. أوف. وكده؟ أيوه في ريحة. لسه في ريحة.